Sông sa vơt tơm năm mhe, khay mhe. Ơ kon, kon klai, kon sau. Kip ring, păng đâm hơ âm. Kon sau. Ndăng preh hơ. You big. Yu tông. Sau, sau nô kê, nô mê. My name is Randy. Yeah, Randy. Yeah. Năm tơ lơ kuông hơ lau anh nê. Kuông. I'm a big boy. Yeah, big boy. Yên tâm, yên tâm đấy bà. Nè, ui nhật nè. Sông sa krep krep nè. Ôi, chai ma na ta hăp bơh geh ja ơm bra ta. Ơ ba. Sa ra krep jô. Ket ja ê ndơ, ta mân ê ket lah. Ta lŭ ta. Sa ta lŭ ta. Ôi, vô khan ra, vô sụp, vô. Okay. Vô, kon sau đi. It's me face, it's not your face. Chưng, chưng, okay. Chưng rang lơ kuông kuông rong yong. Chưng rang tam ŭt tar lai đen sau me. My thigh hurt. Myrtle Beach. The place we ate last time. Yeah, yeah, yeah. Yeah, that's big, yeah. Yeah, last time they say, "Mommy, when we go to Myrtle Beach, go back that restaurant." The one we eat the lobster. Yeah, the buffet, they give you the little crab legs. These are giant crab legs. Remove the chicken, put this tray in there so we can put the Oh, look at this, Bella. Sa rơp krep sông. So good. No sauce. Tơ anh lŭ pơr di tơ, lŭng trôl tât mông phanh sông. Anh sông anh pơr di tơ. Ê, yơ tu nar tâm bar pa mông. Ơ ba. Anh sông ndech rup păt vinh. Dô si gle lăn tâm. Rkeh lôi hơ ma rŭng tai nha lôi rŭng nha ntap chat tai. Lơ kon sau. Na dô ka kit. Yut năm mhe, khay mhe, vơt tơm. Mho mơ hên sơ. Rbŭn. Tâm dô ngih brah tê. Dô ma. Dê kon klai dê dô. Ndech rup su uănh. Ê, so pa tê rưng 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 rưng. Tun dê ma Randy, tun dê mây ăn ê dô. Tun dê rup nô băt uănh. Rup ala ta đâm ê dô. Dai hiu mây pơđing ê dai. Dô lô sông sa tâm ngih dai. Tâm che tê răt ngăt ba. Ma bu ma phê panh phao ar leo. Tơ hiu đâm ê dô. Tơ paka hiu ê dô. Pơđăp pŭm bông hiu ê dô. Tơ rơdeh klơ kon sau. Tơ rơdeh. Ngăn plă ndăch ta lăp ta chi hiu. Tu năm tu tơ, ndreng quay phim. Ndăch rup tu pơđăm su hiu mây. Bar pan hiu phak măn đêm su. Hiu tam kro tê, tu mơn tam bŭt pê tu sat lêr păng. Dô hên kran Noel, ma hŏ, hên nau bơ̆ nhia roi. Dô Noel. Hô, nau hŏ. Piăng ngăn ta nau, mă nau, hŏ, kê tê su, lu ngop, ui, nau. Nau sau. I'm gonna eat this, bro. You crack it off. And they got a little raccoon just Sa kơ brep pơsôk. I have it in the I think we have some, didn't we? Tăn tăp trŏm, tăp trŏm tơ pơpet. Sa rap kơ pơsôk băt, ơt ndăn. Hŏm blang. Chor pôch iăr dơ ƀa nă. Keh ndơm hăk pra dơ a kuin dơ. Rumei dơ dơ, dơ ko i dơ. Ko i dơ. You eat good. Good chicken. Pig. Tay đang hai sọ tay tay sao tay. Tay. Ơ, kon. Hurt my mouth. My jacket. You need a bib. It's so big. No, no, it's not. A met a ta yor, met klăm ta. Ôi, pa sa klă met klăm ta nê. The regular ones are so little. It's like barely meat. Ê, ntuh năm la. Sharp, sharp. Yeah, those are regular. It's still good though, 'cause it's all you can eat. I think that's why they do that. Lôn pôch iăr, mong tơ chêch, mong tơ. Đặt mà cái quần có tay Nê, reng, tôi kuông kuông tâm trâu pia. Tôi rek rek chê păt. Oh, look at that. Guy, guy. Apa, lơ. Ô, hông dơi sa ai, sa ai chúc. Bella. Pakap ai, Bella. Bella, ôi, chứ mù. Ê, sa ra, sa tôi kuông à. Nê, ba tâm phim tâm tàu, pôl video tôi video ra. Em, em, bơi xa chứ. I hope you all wash your hands. I did wash my hands. Now you gotta wash all your hands before you eat this. Ăn gul hơ, ăn ah, mol mêm đi. Look at your finger. Chen pa ka ta ta mi. Ăn mi sam et, chi lăp năm mơ bơ dơi sa ơi. Oh, you don't need this? I thought you did. No, I don't. Okay, you can move it. I don't help me. Yeah, that's what happens when you put a lot of things on that. Nă, sa bơ nă mŭk. Nă, sa nă rơ tu lơ lă. Sa kơ, ê, sa kơ, ê, Bella. Reng. Kơ reng. Diet sa biên ba. Tu mẹ. Reng, reng. Bơ khăch ya, ăn, ê, ba ya. Bao lơ sa hôm lơ. How you gonna eat crawfish? Oh, the tail. You just eat the tail, like a shrimp. Em hak iput pa pla, nep na, a chot ma pa pla pa lo. Em hak iput pa, chot iput pa. Lhôk plôk plôk mô bai. Ka kĭt kônh lônh, ta pô hăn a tơ, tơ sa, kinh ngăn krŭm krŭm ơ. Krŭm mĭn tui. Mâu vĭt. Mô kê kinh krŭm kônh ya, tê i pŭn thi lan. Ih, prê kinh ngăn krŭm krŭm krŭm.